السلام على رسول الله، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала къобал дойла, Дала шен дуьхьа дойла вай мел лелош дерг. Тахана вай дуьйцур ду Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла хилла долуш долу цхьана хьадисан хьокъехь. И хьадис дуьйцур ду вай, цуьнан чулацам буьйцур бу вай, сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу хьадисана товфикъ, Ӏамал ян товфикъ лойла вайна, иман лойла вайна. Хийла Делан Элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисаш хуьлу, и цхьана хьадисаца ахь Ӏамал йичи, бусулбачу нехан массо хӀума дӀа а нислуш. И цхьана хьадисана Ӏамал ца яр бахьана долуш, цхьана хьадисана Ӏамал ца яр бахьана долуш, бусулбачу нахана юкъахь массо хӀума галдолуш, бусулба дин гӀеллуш, цуьнца Ӏамал ца йичи, оццул чӀогӀа чулацам болуш къамел хилла вайн Элчанан, Ӏалайхиссалату вассалам. Муьлха хьадис ду аьлча, бусулба вежарий, вайн Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده». Бусулба стаг мила ву боху? Вайн ма хаьара, кхана догӀучу къематдийнахь вайна хьесап дийр долуш ду, вайн диканаш, вонаш узур долуш ду. «ففريق في الجنة وفريق في السعير», аьлла АллахӀ Дала, оцу дийнахь цхьа тоба ялсаманен чу хир ю, важа тоба жоьжахатен чу хир ю аьлла. Цундела шина агӀон цхьа агӀо вайна хила безаш бу, вай мел хир бац моттахь, вай мел гена дӀатеттахь а, тӀедогӀуш хила долуш долу хӀума, иза герга ду, иза мацца цкъа вайна тӀекхача дезаш, вайна ган дезаш, инзаре доккха, доккха де ду иза, бусулба вежарий. Ткъа оцу дийнахь, хьажа, ялсаманен чу вахарций а, жоьжахатийнах кӀелхьарваларций а, хир дац, и боху хир ма бац хьуна, нагахь санна бусулба динехь, ша дуьнен чохь волчу хенахь баккъала бусулба стаг ша ца хиллехь, баккъала муъмин стаг ша ца хиллехь. Цундела а, оцунах лаьцна даимана вай чулацам бу, вай хутбанашкахь дукха генара дуьйна схьадохуш ду вай эцу ийман динах, иймане декъоша, иза ийман аьлча, эцу ийман чу хӀун догӀу аьлча, вайн билгалдели а, 55 хутба дина вай, эцу ийман декъоша дуьйцуш, цуьнан чулацам мелла боккха бу ийман дилларе. Хьо ийман диллина ву бахара, эцу чу мелла дукха хӀума догӀу, вайна билгалдаьлла, бусулба вежарий. Ткъа Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокху хьадисангахь хӀун боху? «المسلم», бусулба стаг мила ву боху? Бусулба стаг бен ялсамане чу гӀур волуш вац, жоьжахатен кӀелхьарвер волуш вац. Бусулба стаг мила ву аьлча, багахь со бусулба ву бахарх, бусулба нахана юккъехула леларх хуьлуш вац бусулба стаг, и бусулба хилар, и муъмин хилар, иза шадерриге а дагца тасаделла ду. Иза хьан даг чохь хила дезаш ду уггар хьалха, и ислам, и ийман. Иза хьан даг чохь хила дезаш ду уггар хьалха ислам, ийман, цул тӀаьхьа ахь тӀеэцна хила долуш долу исламо, эцу иймано бохуш хила долчун царна Ӏамал-Ӏибадат хьан дегӀан меженашкахь гучуяла езаш ю. И ду и ийман, ислам. Ткъа мила ву те и бусулба стаг? И бусулба стаг, ша ялсамане чу гӀур верг, Дала шех къинхетам бен верг, шегара ял хила йолуш ледарлонаш сийлахь волчу АллахӀ Дала шена гечдина, шех къинхетам бина, шен къинхетамца жоьжахатен кӀелхьарвоккхур верг мила ву? Дера ву: «من سلم المسلمون من لسانه ويده». Ша санна болуш болу кхин бусулба нах шен меттаххий, шен куьйгаххий маьрша битинарг ву-кх, боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Мелла чулацам болуш къамел ду иза, бусулба вежарий. Ма дукха хӀума юкъа догӀу аса. Вайн ма дукха сакхталлаш чулоцу цо, бусулба вежарий. Бусулба стаг и ву боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьо хаза кечвелла хиларх вац хьуна хьо бусулба стаг. Хьо багахь луьйш хиларх, хаза къамел долуш хиларх вац хьуна хьо бусулба стаг, хьо бусулба стаг ву хьуна. АллахӀ Дала ялсаманин чу вуьту бусулба стаг ву хьуна, нагахь санна хьайн меттах бусулба нах маьрша хьо буьтуш валахь, хьайн куьйгахха бусулба нах маьрша хьо буьтуш валахь. Эцу цхьана хьадисана Ӏамал йичи, эцу цхьана хьадисана, хӀоккхул бен бац и могӀа, цхьа могӀа ца бузу цо. И цхьана хьадисана Ӏамал йичи, вайн хин бош болу дика болу къемат де дара-кх, бусулба вежарий. Ма гӀовша дукха дезар дара вай. Ма гӀовша гергарлонаш хир дара вай. Ма паргӀат Ӏаш хир дара вай, ма ирсе дахар хир дара вай, а? Эцу хьадисана Ӏамал еш дуй те вай аьлчи, Ӏамал еш дац шуна, бусулба вежарий. Мел кӀезиг хӀума ду иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «إنما المؤمنون إخوة». Баккъала муъминунаш, ийман дина хила бош болнаш, уьш вежарий бу боху ду, уьш шаьш балахь, шаьш бу муъминаш ду боху цара. Вежарий хуьлийла уьш боху ду иза, сийлахь волчу АллахӀ Дала. Уьш вежарий хила безаш бу, цара баккъаш Ӏалаш бан безаш бу, цара гӀовша цӀе Ӏалаш ян езаш ю, гӀовша сий Ӏалаш дан дезаш ду. ШайтӀа ялхара уьш ледарлонаш хьулъян езаш ю цара, шайн мотт а, шайн куьг а, шайгара цхьа зулам даларх, бохам баларх, гӀовшах, гӀовша ларбан безаш бу-кх иза бусулбачу наха, нагахь санна АллахӀ Дала буьйцуш хила бош бан муъминаш шаьш хила лаьаш балахь. А вай хӀун деш ду, бусулба вежарий? Вай гӀовшех дууш ду-кх. Вай гӀовшех дууш ду, даимана гӀийбат хӀунда дуьйцу те аьлча, хӀара-м тӀаьххьара дийцаза дика хан яьллера, хӀара муха ца дуьйцу, вайна юккъера хӀара боьха хӀума дӀадолуш ца хилча. Вай муха ца дуьйцу мотт-эладита, и мотт-эладита вайна юккъера дӀадолуш ца хилча. НегӀумаш дийцар бен кхин цхьа гӀуллакх дац вай. АллахӀ Дела хӀунда ца хьехаво те вай? Делан Элчан салаваташ хӀунда ца дохку те вай? АстагӀфируллахӀ хӀунда ца олу те вай? Аса кашнаш чохь белла хила бош болу нахха, дуьнен марзо эца юха дуьнен чу догӀур дарий шу аьлчи, Дела вевзаш хила бош болчу наха боху: «ХӀан-хӀа, дуьнен чу марзо эца меца агӀо лаам хир бацара церан, цкъа ла илаха иллаллахӀ ала богӀур бара уьш дуьнен чу», – боху. И диш вола яра вайн, бусулба вежарий. АллахӀ Делах кхера деза вай, хьакъ ма ду, вайна хаа деза, бусулба вежарий. Оцу АллахӀ Делах кхерар, сийлахь волчу АллахӀ Дала ялсамане юьйцучу хенахь, ялсамане йийца а йийцина, моццул йоккха ю, моццул хаза ю йийцинчул тӀаьхьа, тӀехьа хӀун боху? И дийцинчул тӀаьхьа, «Уиддат лил муттакъин», ша и ялсамане ешан кечйина боху АллахӀ Дала. Шорта ахча долчун кечйина боху. «Уиддат лил муттакъин», муттакъинашан кечйина боху-кха. Муттакъинаш милаш бу, бусулба вежарий? Уьш дер бу АллахӀ Делан омранаш кхочушдийраш. АллахӀ Делан омранаш кхочушдийраш бу уьш. Везий, сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала цхьацца белхаш тӀедехкина вайна, вайна ма хаъара. Вайга ца кхочуш хила долуш долу цхьа а хӀума тӀе ца диллина вайна АллахӀ Дала. Вайна пайдехь хила доцуш долу, вайна зенах хила долуш долу цхьа а хӀума тӀе ца диллина АллахӀ Дала вайна. Вайна тӀе мел диллинарг вайна пайдехь долуш, вайна маслахьте долуш диллинарг. Иштта АллахӀ Дала цхьацца белхаш ца магийтина вайна, хӀунда ца магийтина вайна? Дера ца магийтина, и белхаш вай лелийча, вайна зе хир долу дела, вайна зулам хир долу дела, вайна эшам хир болу дела, вайна цамгарш хир йолу дела. Муьлхха а Дала хьарам дина хила долуш долу хӀума хьадаккха шайна. Оцуьнга хьовса, шайн таллам бе шайна, цуьнгахь вуно боьха зе ду-кх. Умматна а ду, денна масса а нахана а ду, зударшна а ду, берашна а ду. АллахӀ Дала хӀара догӀмаш кхоьллина хила волуш ву, АллахӀ Далла массо а хӀума хууш ву, АллахӀ Далла ма хаьа, ша хьарам дийриг хӀун ду, и маслахьте хилар, ша тӀедуьллург хӀун ду, и пайдехь хилар. Иштта АллахӀ Дала тӀедехкина хила долуш долу омраш кхочушдийриг мила валахь а, везий, сийлахь волуш волу АллахӀ Дала ца магийтина хила долуш долу белхаш Ӏаддуьтуш мила валахь, иза ву-кха, оцу везий, сийлахь волуш волчу АллахӀ Делах кхоьруш стаг и ву-кха. فحقيقة التقوى أن تطيع الله عز وجل على نور من الله سبحانه. Баккъала и Делах кхерар и ду хьуна, везий, сийлахь волуш волу АллахӀ Делах хьо цунна муьтӀахь хилар. Цо хьайна тоьхна хила долуш долу дозанаш ахь лардар. И боху бу ахьа, везий, сийлахь волуш волу АллахӀ Делера ялене сатуьйсуш. Иштта АллахӀ Дала хьайга нахӀй дина хила долуш долу белхаш иштта Ӏаддуьту ахьа, хӀунда дуьту ахьа иштта? تخشى من عقاب الله, везий, сийлахь волуш волчу АллахӀ Делан Ӏазабах кхеравелла-кх хьо. Цундела, бусулба вежарий, хьакъ ма ду, кхера деза вай, АллахӀ Делах кхерахь, АллахӀ Дала вуно дика белхаш бийр бу вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: ومن يتق الله يجعل له مخرجا. Шех кхерарг мила валахь, шен дозанаш лардинарг мила валахь, мел йоккхачу халонехь и валахь, мел йоккхачу гаттонехь и валахь, АллахӀ Дала ша и кӀелхьарваккхур ву боху. Бусулба вежарий. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла хила долуш долу хьадис: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. Бусулба стаг и ву шуна, боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен маттах а, гӀийбат ца дарца, мотт-эладита ца леладарца, нехан сакхталш ца йийцарца, нехан хӀума ца дийцарца, хьайна пайдехь доцуш долу хӀума ца дийцарца, шен маттах а бусулба нах маьрша битинарг, шен куьйгах а бусулба нах а маьрша битинарг. Куьйгах бусулба нах маьрша битар хӀун ду? Цхьанне ца тохар, хьайгара цхьаьнгге зулам ца далийтар ду-кха. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу хьадисангахь вайна билгалдоккху баккъала а ислам динан хила волуш волу стаг муха хила веза. Муха хила веза. وحقيقة كمال الإسلام, баккъала а ислам бохуш хила долуш долу, цуьнан чулацам билгалбоккху-кха. Ислам хӀун боху? Хьайна уллехь волуш волчу хьайн бусулба вешина а, хьайн бусулба йишина а хьайгара зулам ма далийта боху-кха. Хьайгара новкъа хьовзам ма балийта боху-кха. Хьайгара диканиг бен ма далийта боху-кха. Асхьабаш бара хевшина Ӏаш. Шаьш хевшина Ӏаш долуш, цхьана сахьабичо боху, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀевеара шайна. Шаьш цхьа къамел деш долуша. ТӀаккха Делан Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша шух гӀолехь верг а, шуьгахь уггар адамаш юкъахь а, уггар гӀолехь верг а, адамаш юкъахь уггар а, тӀаккха Далла гергахь а, Далла ца везаш верг вийци ша аьлла. ТӀаккха шайгара шаьш дуьйцуш хила долчу къамелехь а, шайгара цхьа ледарло а яьлла, оьгӀазвахана тӀевеана моьттуш Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жимма кхерадала тапп аьлла Ӏаш дара шаьш. ШозлагӀа элира Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шух гӀолехь верг, шух вониг вийци ша аьлла. ШозлагӀа, хӀета иштта кхозлагӀа Делан Элчано аьлча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайх цхьамма элира: хӀай Делан Элча, вийцахь шайна шайх гӀолехь верг, шайх вониг вийцахь, аьлча, Делан Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Шух гӀолехь верг ву шуна, наха шуьгара дикане дог догӀуш, наха, кхечу наха шуьгара дикане дог догӀуш, дикане сатуьйсуш, цуьнгара диканиг бен хир дац, цуьнгара эшахь накъостал хир ду», аьлла, оцу ойланца хьоьца уьш болуш. «Хьоьгара зе хир дац», аьлла, оцу агӀора хьоьца иштта дика ойла йолуш. Оцо хьайна зулам дийр дац аьлла, иштта хьоьца дика ойла йолуш хилар уьш, уггар гӀолехь берш бу шуна, элира Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шух вонаш милаш бу те аьлча, кхечу наха хьоьгара дикане са а ца туьйсуш, ахь дийр доций хаьа царна, ахь цкъа а ца гойту хьайгара диканиг, хьайгара диканиг ца долуьйту, ахь пайда ца бо ахьа, оцу нехан иштта вон ойла кхоллаелла-кх хьоьца. Я хьоьгара зулам дер дац аьлла, оцу агӀор цхьа а тешам боцуш хила болуш болу нах, уьш уггар вон нах бу, уггар Дела оьгӀазвахна нах бу уьш аьлла-кх Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ткъа дика стаг муха хила, бусулба вежарий, букъ ма тоьххинехь, хьуна тӀехьа хьан дерг, хьан доцург, ахь тоба динарг, мацах хьоьга цкъа ледарлонаш йийлинарг, мацах хьо цкъа галваьллехь, ахь тоба дина, Ӏаддитина хӀума, массо а хӀума кегош и дуьйцуш, АллахӀ Дала гечдина хила волуш волу, и цхьана хенахь шегара ледарлонаш йийлина хила волуш волу стеган и сакхталш, АллахӀ Дала цуьнан тептар тӀера дӀаяйина йоллушехь, хӀокхо ца йицйо-кх уьш. ХӀокхо наха юкъара дӀа ца йовлуьйту-кх уьш. АллахӀ Дела ма къинхетаме ву. Ледарло ца йолуш мила ву те? Цундела Делан Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хӀокху хьадисца цхьаьна догӀуш ду иза. Диканиг, гӀолехь верг, сийлахьволчу АллахӀ Далла уггар дукха везарг ву шуна, шегара наха дикане са а туьйсуш, шегара наха цуьнгара вониг дер ду аьлла, шегара цхьа а кхерам боцуш хила волуш волниг, иза сийлахьволчу АллахӀ Далла уггар дукха везарг ву-кх. Дала Шен къинхетам шен бен верг ву-кх иза. Цундела хӀокху хьадисо а иза боху, цхьаьна догӀуш ду уьш, бусалба стаг дер ву, боху Делан Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, бусалба нах шен куьйгаххий, шен меттаххий маьрша битинарг ву боху. Иштта оцу хьадисангахь билгал долу вайна, ийман дина хила болуш болу стегарий, зударий, цхьаберш, ша берш а, уьш вовшех гергара нах хилар. Уьш вовшех тӀехӀиттина хилар. Цара вовшех дола дан дезар. Цхьаьна дика боху хиллачу хенахь уьш хазахеташ хила безар. Вовшех дика боху хилийта гӀерташ, эттехь уьш къахьоьгуш хилар. Шен вовшех кхин дика боху бан атто бацахь а, вовшех хаза къамел деш уьш хилар. Вовшех тӀекхаьчча хенахь а, хаза дохьо кхаъне юьхь йолуша, вовшех хаза бист хуьлуш уьш хилар. Бакъ долуша, бусалба дино гулбина ма бу уьш. Иймано а, АллахӀ Дела цхьаъ варо а, уьйр ма гулъялийтина царна юккъехь. Нагахь баккъала исламехь уьш балахь а, нагахь баккъала цара ийман диллинехь а, цхьа а шеко йоцуш царна юкъахь гергарло хила дезаш ду а, царна юккъехь а безам хила безаш бу-кх. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم». Шен элчане боху сийлахьволчу АллахӀ Дала: «Кху лаьтта букъа тӀехь мел долуш долу хӀума, даьхни мел долу хӀума, и хьайгахь а хилла, и царна юкъахь а, царна юкъахь гергарло хилийтархьама, бусалбачу нахана юкъахь гергарло хилийтархьама, и ша дерриге ахь лелийча а, царна декъарца вовшех шу дезийла бохуша. Ахь ша дерриге хӀума лелийча а, лаьтта букъа тӀехь мел долуш долу хӀума, царна юкъахь уьйр хилийта, хьан ницкъ кхочур ма бацара», боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. Делахь а, ша уьйр йиллина-кх царна юккъе, гергарло ша тесна-кх царна юккъе. Тенца тесна? Оцу бусалба динций а, АллахӀ Дела цхьаъ варций тесна-кх. Цундела оцу аятангахь а вайна кхин хьехам хӀун бу аьлча, ийман дина хила болуш болу уьш, уьш баккъала нагахь санна шайн ийманехь а бакълуьйш уьш балахь а, вовшех дог лозуш а, вовшех Ӏалаш беш хила безаш бу уьш. «وإن سلامة المسلمين من ألسنتنا ومن أيدينا مبناه على أننا نحب لإخواننا المسلمين ما نحب لأنفسنا». Оцу хьадисангахь а бусалба стаг мила ву аьлча, бусалба стаг дер ву кхин болу бусалба нах а, шен меттах а, шен куьйгах а маьрша битинарг аьлча, цига лаьаш дерг хӀун ду, ай бусалба вежарий? И дер ду а, вайна цхьа дика боху бан, шена цхьа дика боху хила лаьаш, наха шеца цхьа дика боху бан лаьаш а, вай хӀора ву-кх. Оцу кеппара, эхьа а, нахана дика боху бойла ахь, нахана дика боху лаьаш хуьлийла хьо. Вай хӀоранна а ца лаьа цхьаммо шена тӀе а веана, шена зулам дан а, ша чегӀо а, ша охьатаӀо а, шена чемаш байа а, маттаца хуьлийла иза, куьйгаца хуьлийла иза. فكذلك نجعل المسلم السليم منا ومن أيدينا. Эцу кеппара ахь кхибош болу бусалба нах буьтийла, хьайн меттах, хьайн куьйгах маьрша буьтийла ахь уьш. Делан Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, шен къамелехь боху: «لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه». Шух цхьа а ийман диллина вац шуна, нагахь санна шайн бусалба вешина, бусалба йишина бен яц, шайна деззаг цуьнан дезаш шу дацахь. Цундела хьо ийман диллина ву вац, хьо моццул ийман диллина ву вац, хьо цхьана хӀуманна царна дуста гӀерташ валахь, хьайн даг чу хьажийла хьо, хьайн ойла муха ю хьажийла хьо. Эхь, хӀун лелош ду хьажийла хьо. Нехан сакхталш юьйцуш ву хьо, я нехан сакхталш хьулъеш ву хьо? Нагахь санна нехан сакхталш хьо хьулъеш валахь, хьан ийман ду хьуна, нехан сакхталш хьо гучуйохуш валахь, хьан ийман дац хьуна. Нагахь санна хьайн маттаца бусалбаш нехан сакхталш хьо юьйцуш валахь, ерш, йоцуш, я царна тӀехь харц дерг хьо дуьйцуш валахь, я царна тӀехь цӀераш хьо кхуллуш валахь, я цӀена хила бош болу зударий, хьайна билггал ца хууш хила дош долчу зудчун тӀехь цхьа харц цӀе хьо кхуллуш валахь, хьоьгахь ийман дац хьуна, нагахь санна, даг чу хьайн деънехь, хьайн хууш шеко иккхинехь, хьайна цхьаьна оьгӀазвахана цхьа ала лаьаш хьо валахь, хӀетте Делан дуьхьа АллахӀ Дала хьарам дина ду-кх суна, бусалбаш нахана вониг алар аьлла, эцу хьайн метте хьо дола деш валахь, тӀаккха хьо ийман диллина а ву хьуна. Нагахь санна, оцу хьайн метте хьо дола деш вацахь, вай хӀоранне дӀахаа деза, Делан Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, бусалба стаг и ву-кх аьлла, хьахийна хила вош волу вайн цхьа хьоьгуш вайца хьадисангахь, эцу бусалбанал юкъара хьо дӀаволуш ву хьуна, нагахь санна хьайн метте хьо дола деш вацахь. ХӀунда аьлча Делан Элчано хӀун боху, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, юха а и къамел карладоккхуш, шен меттах бусалба нах маьрша битинарг иза бусалба ву боху. Цуьнан маьӀна хӀун ду, вукху агӀор дуьхьал долу маьӀна хӀун ду цуьнан аьлча, дера ду, нагахь санна, эцу хьайн меттах бусалба нах хьо маьрша буьтуш вацахь, хьо бусалба вац бохург ду-кх иза, кхин муха кхета веза цунах. Оцу вай йош йолу ледарлонаш, уггар хьалха йолу ледарло ю-кх, вай бусалба вежарий, гӀийбат дар. ГӀийбат дукха хӀунда дуьйцу те аьлча, дера дуьйцу, вайн юкъара и дӀа ца долу дела. ТӀекхетар доцург, хьехамаш мел дукха бича а, массо а меттехь радио латийча а цу чу хьехам бу вай, телевизор латийча а хьехам бу вай, маьждиг чу вахча а хьехам бу вай, и Дала, Делан Элчано бохуш хила дош долу къамел а, и дукха мел хеза а, хӀетте кхин тӀе галдовлуш ду-кх вай бусалба вежарий. Дера дуьйцу, вай Ӏад ца дуьту дела. Дера дуьйцу, вай тоба ца до дела. Сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала хӀара мотт, сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала хӀара мотт вайн белла-кх, ша хьехавайтийтархьама, ла илаха иллаллахӀ вайга алийтархьама, астагӀфируллахӀ вайга бахийтархьама, субхьаналлахӀ вайга бахийтархьама. Делан Элчано боху, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «إن دماءكم وأموالكم وأعراضكم حرام عليكم». Баккъала а, шу цӀийш, вовшех цӀий Ӏанадар, шу даьхнаш, вовшех даьхнина зулам дар, шу сий, вовшех вониг аларца, и ша дерриге шуна вовшех дихкина ду шуна, шуна хьарам ду шуна иза боху Делан Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Цундела вовшех цӀий Ӏалаш дарий, вовшех даьхни лар дарий, вовшех зулам ца дарий, вовшех сий ца дайарий, иза вай декхар ду-кх. Ара ваккхина иштта даккха. «Фа гӀийбатул муслими кабиратун мин кабаириз-зунуби». Бусалбачу нахана гӀийбат дар иза даккхий къиношех ду. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «Ва ла ягътаб баъдукум баъда». Ай бусалба нах, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, вайга кхойкху, ай бусалба вежарий. Иштта ладугӀуш хила бош бан бусалба вежарий. Вовшех гӀийбат ма делашний. Вовшех гӀийбат ма делашний. ГӀийбат хӀун ду? Ахь аьлла хила дош долу хӀума цуьнан, ахь тӀехьаш букъ тӀехьа цхьа хӀума алар ду хьуна, ахь аьлла цуьнан хала хетан дош долу хӀума ду-кх. «Аюхьиббу ахьадукум ан яъкула лахьма ахихи майтан факарихтумух». Сийлахь волчу АллахӀ Дала и гӀийбат тенах тардина хьовсийша, бусалба вежарий. Мел ира сурт далийна сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу гӀийбатина. Оцу иштта сурт далар хӀун ду те, АллахӀ Дела, иза гӀийбатана реза ца хилар, и гӀийбат деш хила бош болчу нахана реза ца хилар ду-кх. Шуна дезар дарий, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, ваьхьа виллина велла волу, ваьхьа воьжна хила вош волу а, ваьхьа виллина хила вош волу, шайн вешин тӀера жижиг кусогаш схьа а йохуш, и жижиг даар дезар дарий шуна. Ма ира шуна дарий цхьамма лелийча а. Ма доккха хӀума дара, цуьнан бен хӀун хир дара? Хьайн ваша ваьхьа вина ван цу тӀе жижиг даар. Эцунах тардинах сийлахь волчу АллахӀ Дала, хьайн бусулба вешин, хьайн бусулба йишин сакхтал ахь йийцар, я сакхтал яцахь цуьнан новкъа догӀун долуш долу хӀума ахь алар. «Факарихтумуху», АллахӀ Дала баккха тӀехь. Дезар ма дацара шуна, ирча хетар ма дара шуна, боьха хетар ма дара шуна. Эцу кеппара боьха хетийла шуна, гӀовшех вониг алар боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цундела, бусулба вежарий, адамийн жижиг дара хьарам хиларх терра АллахӀ Дала цунах тардина иза, эцу кеппара хьайн бусулба вешин, хьайн бусулба йишина тӀехь ша вон дош алара, иза тӀех доккха къа ду иза, АллахӀ Делан оьгӀазвахарш къа ду иза. «Казаликан-намимату», эцу кеппара, эцу гӀийбате ваша хила дош долу а, мотт эладита а ду-кх. Мотт эладита бохург хӀун ду? ХӀокхера къамел дога дахьуш, догера къамел хӀокху хьахуш. ТӀаккха иштта эцу юккъехь гӀийбат доцуш мотт эладита далуш дац, бусулба вежарий. ГӀийбат деш бен мотт эладита далуш дац. Хьо мотт эладита лелош ву-кх, хьо гӀийбат деш ву-кх, эцу юккъехь мотт эладита доцуш, хуьлийла а доцуш, гӀовшах дала йиш йоцуш, йиша а ваша а ду аьлла-кх Делан гергарчу наха и гӀийбат, мотт эладита. Эцу кеппара Ӏиттарш яр, сакхталлаш лехьар. «Казалика саббу», иштта хьо лер ду хьуна, «казалика шатму», иштта эцу кеппара цхьа йийна хила йолуш сакхталлаша меркал еттар ду хьуна. «Казаликал кизбу», иштта харц декъахь дийцар ду хьуна. «Казалика ташвих», доцу хила дош долу къамел, и хила дезаш хила дош долу къамел хьовза а дина, и вукъа а вара даьккхина, кхечӀагӀо тардина нахана кхечӀагӀо никъахь дийцар ду хьуна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь аьлла-кх: «Вайлул ликулли хӀумазатин лумаза». Ма йоккха дакъазалла ю аьлла-кх сийлахь волчу АллахӀ Дала. Ма йоккха дакъазалла ю-кх. Ма йоккха дакъазалла ю-кх, букъ тӀехьа хӀума лаа, юьхь дуьхьа лаа, шен меттан царна бусулбачу нахана сатемаш беш хила бош болчарна. Ма йоккха дакъазалла ю-кх аьлла-кх, бусулба вежарий. «Вайлун» аьлла цхьаболчара цуьнан маьӀна доккхуш боху, оцу жоьжахатин чохь а, оццул чӀогӀа йовха хила йолуш йолу жоьжахати, оццул даккхий шен чохь а Ӏазапаш хин долуш йолу. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вайна цхьанне ма гойтийла иза. Оццул ирча хила йолуш йолу и жоьжахатин чохь а, и жоьжахати тӀехь шех къера а кхоьруш, оццул чӀогӀа цхьа меттиг ю аьлла цхьаболу Ӏеламнаха и «вайлун» бохург. И хир ю царна аьлла. Дуьхьал къамел деш, чемаш бойуш, и шен къамелехь ирча волуш, эцу кеппара букъ тӀехьа хӀума лаа, бусулбачу нахана гӀийбаташ деш хила бош болчу нахана и хир ду аьлла, сийлахь волчу АллахӀ Дала. Дала Ӏалашдойла вай иза белхах. Доккха хӀума ду иза, вай ойла еш боху бу иза. Бусулбачу нахана сатемаш бар. Бусулба йижаршна сатемаш бар. Эццара хьокъехь сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «Валлазина юъзунал муъминина вал муъминати бигайри мактасабу, факъад ихтамалу бухтанан ва исман мубина». Мила валахь а, бусулба стагаршна, зударшна бен яц а, царна, цара дина доцуш долуш долчу хӀуманна царна сатемаш беш верг мила валахь а, цо шен доккха тӀе ийци боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Царна тӀехь харцо кхоьлли цо. Царна тӀехь хьакъ доцург дийци цо, шена доккха къа тӀе ийци цо. Цундела, бусулба вежарий, мотт Ӏалаш бара, иза билгало ю хьуна, ахь хьакъ ма-дду ислам тӀе эцна хилар. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вайга хӀу олу, хӀу ала боху: «Ва къул ли Ӏибади якъулу ллати хӀия ахьсан». ХӀай Мухьаммад, боху цо, сийлахь волчу АллахӀ Дала шен элчанега, шен лайшкахь дӀаалалахьаний, шаьш олуш дерг диканиг ала, алалахь цаьрга. Сийлахь волчу АллахӀ Дала диканиг, хазниг, оьздиг, шегахь пайда болуш долу къамел де боху вай гӀовшаха. Ай, бусулба вежарий, бусулбачу нахана юккъехь къийсамаш хила ма бац хьуна, бусулбачу нахана юккъехь тобанаш хила ма яц хьуна, царна юккъехь оьгӀазлонаш хила ма яц хьуна, эцу бусулба наха шайн метте дола ца дар бахьана долуш бен. Ша дерриге бехк хӀун бу аьлча, иштта хила бош болу белхашкахь, къастамашкахь, тобанаш бахьана ду, эцу бусулбачу нехан, царна юккъехь цхьаболчу нехан меттанаш боьха хилар бахьана долуш. Вайн элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀора кӀиранахь, эцу кӀиран шина ден чохь, оршот денахь, эцу еарин денахь, везий а, сийлахь волуш волчу АллахӀ Далла, эцу лайно йина хила йолуш йолу Ӏамал, Ӏибадат хьалахьуш ма ю. Сийлахь волчу АллахӀ Дала жима бахьана лелош хила бош болчарна гечдеш ма ду хьуна, шиъ воцчунна. И шиъ мила ву те, бусулба вежарий? И шиъ дер ву гӀовшах а ца везаш хила вош волу шиъ ву-кх. ГӀовшах Ӏоттавелла хила вош волу шиъ ву-кх. ГӀовшах девне а ваьлла, юхана машаре ца воьдуш хила вош волу шиъ ву-кх. Сийлахь волчу АллахӀ Дала олу: и шиъ, ша шимма гӀовшах, шашинна юккъехь долу хӀума дӀадаккхалца, и шиъ Ӏадуьтур ву ша, царах къинхетам бийр бац ша, олий. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла хила долуш цхьа хьадис дийцина чекхдоккхур ду вай. ХӀо хьадисцана Ӏамал йича, хӀо хьадисцана вай дика ойла йича, кхачаме ду вай, бусалба вежарий, вай метте вай дола дари, гӀовшех сакхталш вай ца йийцари. Делан Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, шен асхьабашца хиъ Ӏеш волуша, цӀаьххьана хаттар дина-кх цаьрга: «Муфлис мила ву хаьий шуна, асхьабаш?» — аьлла. Аш шен накъостий, муфлис мила ву хаьий шуна? И муфлис мила ву аьлча, иза цхьа хӀума а доцуш, къе а велла, шен карахь мел долуш долу хӀума дӀа а даьлла, иштта виснарг ву иза. ГӀазкхийн маттара аьлча, банкрот ву иза. ТӀаккха вукхара, Делан Элча, шайна юкъахь муфлис дер ву, шен цхьа хӀума а йоцуш верг ву-кх, я даьхнинца а, я кхин йолчу хӀуманца, хӀумма а йоцуш виснарг ву-кх аьлла. Делан Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ХӀан-хӀа, муфлис мила ву хаьий шуна?» Шен умматах волуш волу муфлис и ву шуна, кхана долчу къематдийнахь вогӀур ву иза, дуккха а Ӏамал-Ӏибадат дохьуш вогӀур ву иза. «بصلاة», ламазаш дина хир ву иза. Тахьажжуд ламазаш, массо а кепара ламазаш дина хир ву иза. «وصيام», марханаш кхаьбна хир ву иза. «وزكاة», закаташ делла хир ву иза, сагӀанаш делла хир ву иза. Цул тӀаьхьа цуьнан хьесап дӀадолор ду тӀаккха дуккха а Ӏамал-Ӏибадат деана, оцу Ӏамал-Ӏибадато ша кӀелхьарвоккхур ву, ша ялсаманчу гӀур ву бохуш, оцу ойланца веана хила волуш волу оцу стагана, цуьнан мотт бахьана долуш, моццул эшам хуьлу хьовсалашна. «ويأتي قد شتم هذا», тӀаккха и хир ву-кх дуьнен чохь хӀокхунна лийна хир ву иза, хӀокхунна тӀехь харцо кхоьллина хир ву иза, «وأكل مال هذا», хӀокхунна даьхни лачкъийна хир ву иза, хӀокхунна цӀий Ӏанийна хир ву иза, хӀокхунна тоьхна хир ву иза, нахана зуламаш дина хир ву иза. Хьовсал, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла хила долуш цхьана хьадисцана Ӏамал йича, и стаг оцу хьоле кхаьчна хир вацара. Делан Элчано хӀун бахара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Шен маттах а, шен куьйгах а маьрша бита бахара-кх бусалба нах. И хӀума ца дар бахьана долуша, дуккха а Ӏамал-Ӏибадат дохьуш веана хила волуш волу кхунна: «فيعطى هذا من حسناته وهذا من حسناته». ТӀаккха АллахӀ Дала хьесап деш, шен чохь нийсо йен де ду иза. АллахӀ Дала шен хӀокхо гӀийбат дина хила болуш болу нах хьа а балоша, кхунна дина хила долуш гӀийбатана дуьхьал хӀокхуьнан дика Ӏамалш дӀалуш, хӀокхуьнан дика Ӏамалш дӀалуш, хӀокхо тоьхна, чов йина хила волуш волчунна хӀокхуьнан дика Ӏамалш дӀалуш, ерриге а Ӏамал-Ӏибадат дӀаер ю аьлла-кх Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ткъа хӀара ваьлла а хир вац, нехан хьакъаш дӀаделла. «فإذا فنيت حسناته», тӀаккха хӀокхуьнан диканаш чекхдевллачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа кхин а бу шайн декхар хьадеха баьхкина нах. ХӀокхо зуламаш дина нах, хӀокхо гӀийбаташ дина нах, хӀокхо тӀехь харцонаш кхоьллина хила болуш болу нах кхин а бу-кх. ТӀаккха хӀун хир ду? ТӀаккха боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, церан къинош хӀокхунна тӀекхуьйсур ду-кх. Цара дуьнен чохь лелийна хила долуш гӀо Ӏамал-Ӏибадат а хӀокхунна тӀекхуьйсур ма ду хьуна, «فطرحت ثم طرح في النار», дерриге а шен декхарх валлалц, шен дика Ӏамалш яккхаьллачул тӀаьхьа, и гӀо Ӏамалш, нехан сакхталлаш, нехан Дела реза волуш къий дийна хила долуш къинош хӀокхунна тӀе а кхийсина, тӀаккха хьовсийна, «ثم طرح في النار», тӀаккха жоьжахатин чу кхуссур ву иза аьлла-кх Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀо метте вай дола ца дахь, вайна хиндерг и ду-кх, бусалба вежарий. Кху метте вай дола ца дахь, вай-м хьов, вай цӀахь болуш болу зударий метте дола ца дахь, и зударий жоьжахатин чу гӀур бу шуна, цара када баханчу хенахь дуьйцуш хила долуш долу хӀума къематде ду шуна, бусалба вежарий. Шайн зударий эттачу када ца бахийтар олий ду шуна. ХӀунда аьлча хӀо дуьнен чохь, хӀо Нохчийчохь мел яьлла хила йолуш йолу ледарло а, сакхтал, боьхал, массо а хӀума а карлайоккхий, и нехан мел долуш долу хӀума дуьйцу эцу вай йижарша а, эцу вай наноша а. Уьш кхето безаш бу, бусалба вежарий. Уьш кхетта хир бара вай кхетта делахьара, вай вай метте дола деш делахьара, вай Дала а, Делан Элчано бохург хьаэцна, и Ӏилма хьаэцна царна дӀахьоьхуш делахьара, уьш кхетта хир бара. Бехке юха а вай бу-кх, бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала баккъалла хила долуш долу ийман лойла вайна, бусалба вежарий. Нагахь вай метте